ए बाई, ए बाई। ए हगले, ई कसा टेगड़ा रोई रे करे आजकल? ए बाई। ये देखा, टेगड़ो घर में भरी गयो देखा। ओ, ये तुम्हारे कारियो है। ए बाई, ए बाई, अबार मु बारने गयो तो नी, जो मारा सब दोस्त चिंटुकलो ने, मिंटुकलो ने, फुल्लो ने, सब मक्या करड़ी रहा था। पूरो असो करड़ियो वणा ने मक्यो असो करड़ियो जो पूरो मुंडो लथपथ कारो कट वई गयो। तो कारे सोरा, वण में असो बेसर क्यों रिकतो रिकतो क्यों आई रियो करे? ए बाई, मारा तो सबका सब दोस्त मक्यो खाई रया ने, मु भी खाऊंगा यार, मारे भी मक्यो हेकी दो। ए मक्या वक्या कई कोनी या। कुड़ा की वाटा में तो गचण वई रियो, ने पाणी ती लथपथ भरी तकी, क्यां से जावे कुड़े में? मो मालूम कोनी, मारे तो मक्यो खाणो। तारा कसा कसा दोस्त के माते लिया एकादी मक्यो हेकी दूं मु। मो घर को काम तो नी करवा दे, नी आते तो निपटावे कोनी ने, तू ने तारा भाई जी ने सबका सब काम पे काम बताया करे। आ मारे तो अपने कुड़ा को मक्यो खाणो, नी तो खाणो ही कोनी। हाँ, कसा कुड़ा में मक्या वक्या, ना ये अपने तो नी जा वई रो कुड़े। बैठा रहो चुपचाप यहाँ। आ मारे तो मक्यो खाणो, खाणो, मारे तो मक्यो खाणो। ए छोरा, असो केडो केडो मत वे, नी तो अंजवारी ती असो मक्यो खवाड़ू नी कि कदी खायो नी वेगा तने। छानो मानो उबो वई जा, लोट मत यहाँ। आ मु तो खामा, मक्यो खामा, मु तो खामा ही खामा। ए छोरा, कालेज लिप्यो है मने, ई लेवड़ा मत हेड़िया, नी तो थो खोल दूं मु। आ मु तो लोटू ही लोटू, आ मु तो लोटू, आ मु तो मक्यो नी खवाड़े। डब, तारा भाई जी के फोन लगाऊं दे मु, ना अंजवारी लाऊं दे, तो तारा मक्या निकालूं। कारे कारिया, असो लोटी कई बले रियो करे, हैं? कारे फुल्ला, कारे मक्यो खई रे एकला एकला, ने कारिया आदो मक्यो नी देवे थारती, हैं? कन्ने क्यो आंटी जी? मने मक्यो दियो ने, आदो मक्यो दियो है, ने वण के बाद भी अन्ने खाई लियो ने मारो मक्यो, दूसरो मक्यो भी खाई गयो यो, ने फिर की रो के मक्यो नी दियो। कारे सोरा, डेढ़ मक्यो खायो, ने फिर भी थारो पेट नी भरायो, तो यहाँ आयो मक्यो खावा, हैं? डब डब, थारे तो अंजवारी लावण दे मु, डब, अंजवारी लेने आवण दे। कारे फुल्ला, यहाँ घर आई ने केवा की कई जरूरत थी, हैं? डब तू, हांज का मल तू मो, फिर बताऊं देख तो, तने कई करियो आज। कालू भाई ती पंगो लियो है तने, कालू भाई के घर आई ने तने कालू भाई की चुगली करी है। डब तू डब, हांज का मल मो। कालू भाई साहब, अरे मो थोड़ी मालूम थी कई यार, कि आपने आपके घरे नी क्यो यार, मो मालूम कोनी थी यार, माफ कर दो यार कालू भाई साहब। डब, अबार बताऊं देख तो, तने कई करियो। भागो। अरे क्या नी रो, रुक रुक। अरे मु भी नी जाऊं, नी तो मम्मी भी अंजवारी लेवा गई है, तो मो भी जुड़ी देगा ना वो। दर्शकों, वो कारियो ने फुल्लो दोई तो नी गया ने, अब आप वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक कर दो ने चैनल सब्सक्राइब कर दो।